अरे रुको, बाप की सु, सब्जी बाजार में कई सब्जी को भाव है यार, इना हिसाब से कैसे सब्जी खरीदांगा? अरे तम घबराओ मती, आज मैं तमारे फ्री में सब्जी दिवाऊंगा। फ्री में सब्जी दिवाएगो? अरे दादा, फ्री में सब्जी दिवा, कई सब्जी बाजार में जूता खड़वाएगो हमारे? कई जूता? अरे बस दा, जूता नी खड़वाऊं, तमें जितनी सब्जी लेनी इतनी लीजो, मैं फ्री में दिवाऊंगा यार तमारे। अरे दादा, तू कई पागल तो नी है? वो सब्जी की दुकान वाला कई पागल थोड़ी हो गया जो अपने फ्री में सब्जी देगा? अरे यार, वा सब बात तम म्हारा ऊपर छोड़ दो यार, तमारे जितना पैसा नी म्हारे दे दो, मैं तमें फ्री में सब्जी दिवाऊंगा। चल ठीक है, हम भी देखा तू कैसे हमें फ्री में सब्जी बाजार करवाई है। ले ई म्हाकन 500 रुपया रख ले। ले ई म्हारा कने 500 रुपया है। पर सुन ले, हम झोलो भर के सब्जी लांगा। अरे हाँ हाँ, झोलो भर के सब्जी लीजो, वो भी बिल्कुल फ्री में दिवाऊंगा मैं। अरे हाँ दादा, देखिए तू सब्जी बाजार में जूता खड़वा दे। अरे चलो यार, म्हारी गेल, तमें फ्री में सब्जी दिवा रियो, चलो। चलो। सुनो, तमें यहाँ से जो सब्जी लेनी नी, वो सब ले लो। हाँ भैया, तमारे जो सब्जी चाहिए नी, वो ले लो। हाँ, ठीक है भैया। क्यों अरविंद, तू कई लेगो? अरे अजय भाई, जो सब्जी तम लोगा नी, उका डबल डबल करवा लो। हाँ, ठीक है। तो भैया, एक काम करो, हम दो का 1-1 किलो टमाटर कर दो। ये लो भैया, तम दो का 1-1 किलो टमाटर। और बोलो। ठीक है भैया। और क्यों भैया, या बटली कसी है? अरे भैया, या बटली नी है, या राम बटली है। ये की सब्जी अगर तमने एक बार बनवा के खा ली नी, तो बार बार यही ली जाओगा बाजार में से। अच्छा भैया, क्यों रे अरविंद, तू लेगो कई? हाँ, ले लो नी। तो ठीक है भैया, एक काम करो, दो जगह 1-1 किलो कर दो, और भैया 1-1 किलो बल्लर भी कर दो दो जगह। ठीक है भैया। ये लो भैया, तमारी बल्लर और राम बटली। और बोलो। ठीक है भैया। और भैया, भाटा कई भाव दिया? अरे अजय भाई, अपने भाव से कई मतलब यार, विशाल फ्री में सब्जी दिवा रियो अपने यार। अरे हाँ यार, मैं तो भूली गयो तो। भैया, एक काम करो, 1-1 किलो भाटा और कर दो दो जगह। ठीक है भैया, लो कक्कू भाटा दीजो तो। ये लो भैया, हो गया। लो करो झोलो, 1 किलो और। एक और दीजो। लो भैया, और बोलो। बस भैया, अब नी चाय कई भी। तमारा भैया 400 रुपया हुआ, लाओ दो। विशाली नंगारे, क्यों रे, यो तो अपना ससी कई रियो, तमें फ्री में सब्जी दिवाऊंगा, ये भैया तो पैसा मांग रिया है सब्जी का। अरे तमो से कई मतलब यार, मैं तमें फ्री में सब्जी दिवा रियो हूँ, तम तो चुपचाप रहो। चल। कितना भैया? 400 रुपया। ये लो। ठीक है, हम जा। लो चलो, उठाओ। भारतीय बच्चों का बैंक। अरे रुको। हाँ भैया, बोलो। कई है ई? कई है ई? अरे नोट है 200-200 का। अबे सालो, मुझे नकली नोट देकर मुझे चूना लगा के जा रहे हो? अरे पप्पू दा, आत्माराम दा, गंगाराम दा, आओ तो। बोलो, कई हो गयो? अरे गंगाराम दा, ई दिन दहाड़े म्हारे नकली नोट देके सब्जी लेके जा रिया था यार, दो तो इनके धामा की। हमारी तो है। अरे बाप के सोरे, बहुत बुरो मारियो। अरे धामा ही धामा से मारियो रे उनने तो। हाँ, देख अरविंद, मैंने की थी जो है, वो नी खड़वा दिया इने कूटा। तू तो हमारा पैसा दे दे, हमारे नी चाहे फ्री की सब्जी, हमारा तो का पैसा दे। हाँ, दे रियो। फ्री की सब्जी के चक्कर में कूटा खड़वा दिया और। अरे बाप रे, पैसा तो मैंने इनी जेब में रखा था। मो तो लगे कई गिर गया। अबे साले। अरे अरविंद, म्हारे तो असो लगे पैसा गिरे नी है, इने की जेब में धर लिया कई की जगह और अपने यो पैसा दे नी रियो, को मार रे। अरे मेरा क्या, मैंने आयो माँ।